Eh ben, je vé racontô ina afére que s'é passô apré la guerra de 14-18. Ça s'appelle, je me rappelo, su conto, La pêche miraculeuse. Vo ayi ben in pou connu lo Tchipiar dou Chahina, vo-z-otro. Oh, in brave omo, que ne fesé pô de brui. Al éte mariô a la Benétia, ina brava filli que ne fesé pô de maniére. Eh oué, i s'étian bien sorti tou dou. Mé il arrivi ben in solo tor ou Tchipiar. Vo-z-ou conto. O s'é passô to ju apré l'otra garra, tien, in 19. La sézon fi in séchi tarriblo. To lo cor peut a finir. E i gamin qui avisine, se passi pô tro mô, j'ayi in pou d'éga d'avanci, mé je la malusi in pou, e o fi. Mé vé lu, se passi pô la méma, al ayé pô de chanci, al éte mô sarvi an éga, e al ayé 10 vache a l'étrôbla, dou bou e la Bichette, la jument. Quan lo bacha se meti a guère pissi, pa ménagi l'éga, la Benétia arréti de fére de sope. Le fesé de socane a la placi. Mé le le fesé bone, rin que de vin bien sicrô. E lo Piar, a s'in lichôve. Eh ben, fena, te vé ben, quan te vou, te fé ben de bone chouse. Oh, é ben mieu que cele sope que te fé de moman, n'an ma quosi ni go ni grosse. Le son de bon fére. Ina tiaco d'éga, ina pugna de so, quoque taillon de pan que se coran apré, lo buro, fou, al é to a coutô. Lo jor que lo bacha voli fran plu pissi, o n'alli pô mi. Eh ben, stu cou, fi lo Piar, je son fré si o moye pô d'abor. Mé mon Dieu, mon Dieu, mé n'é pô possiblo, mon pour omo, qu'an que j'an deveni ? Oh, n'é pô de charmiyô que no-z-implira lo bacha. Mé je songe qu'i y a la péchuri ou Prétu, su lo Hardin Bô, s'in sar pô. A va pô no refusô. Je voué li demandô. Mé prin don d'éga tan que t'a besoin, je me n'in sarvéso pô. Oh, pi je creyo que te pou poizi, te l'agotaré pô. Mé méfia-te, fa pô bon fére s'n'aprochi, pi ou trahi comme ou vé. Oussitou revenu, lo Tchipiar attele vite la Bichette ou tonio, e lu apatô ou dessu, lo vétcha modô core ina charô d'éga. Arrivô vé la péchuri, a voué pô dessindre tot de suite. Oh, Jésus, j'é ben lo tan d'allô me coblonô dan la marda. E a fi reveri la Bichette, in continuan a la fére reculô. Oh, y ayé avoué cela trôssi d'ina matô de ronze. E la Bichette n'in preni pou. Le continui de reculô, mé bien mé qu'o ne falé, e plouf, o calavanchi to dan la péchuri. Lo tonio, lo Tchipiar, la Bichette, enfin, to y alli. Ou, a fi ina borlô sauvage quan a se vi modô, fou, qu'o du s'intindre jusqu'ou bor. In visin, lo Batchiste, que forchayôve de gramin in tarra pô loin, intindi sa déchiatô. Sacristi, qu'a disi, mé qu'an que vé que se pôsse su lo Hardin Bô ? A planti to, e a preni se chambe a cor. Ah ben, quan al arrivi, qu'a vi su travé, oh, éte gran tan, lo Tchipiar éte de mé ou fon de l'éga, e que son chapio que tené ou dessu. A l'agropi vite comme a pu pa se bretele, que n'étian pô nouve, mé urusamin le teniron lo cou. E hop, a te lo lôchi d'in cou, prô, comme ina corla. Ah ben, parlon d'ina péchi miraculeuse. E a l'alongi su l'arba. Allez, eh ben, té, séchi don. Oh, te n'a pô trinpô bien lontan. E pi avoué lo solé qu'o fa, te fé ben vite l'ombre. Mé moi qui porte la Bichette, oué. La Bichette n'ayé genou, le tené ou pandoué, n'ayé que lo dari dan l'éga. O fu vite ou fa, avoué in bon cotio dan sa saca. O ne pri pô de tan. Mé quan al u déchavassi l'arnachiman, e que le se sintchi dégénô, le ne fi qu'in so ou prô, in fezan volô la marda de tou lo lô. E la vétcha modô a travar de payi, comme si l'ayé lo feu ou dari. Sacré sôla soma, fi lo Batchiste in se panan. Al éte qu'in car de piote, a to crépi dou pi a la téta, lo pi d'in vèye. Bichette, Bichette, se metchi a criô lo Tchipiar, que cominsôve a rebotô de zi in recrachotan quoque tétô. Ao, Bichette, ao ! La Bichette te fé in sor dan lé bra a Jacques Malotte, èl corre toujour. Kè-ce don, fi lo Batchiste in vouédan sé galoche, lèsse-la don codre. Mé pou sa, pou sa tar. Pandan ke te fé séchi ton pan de chamize ou solé, j'vas lo fére anonsi ou gourde. T'in fé po, j'retrovaré ta Bichette. É lo vépré se passi. Rin. La neu arivi, toujour rin. Parsonne n'ayan rameno la Bichette. Le tchi Piar, ou san kou, vouyé rin miji. Po ina socana, mémo po in pelu, ke lé amou de tan. A s'couchi bin, mé pi po dormi. Ali dan la neu, moué 3-4 ère, a la gran porte, pa apèlo la Bichette. É la Benètchi, ke borlo dan se coarte. An a fé dérivo lo bacha, ou fé se frampidji. Le lendeman, a bone eur, le gourde te pa la porte, le képi de travar, le zi to picarlou. É oua, é bin, kyin, mon Piar, in solo kou, i l'an trovo ta Bichette, le s'é nayi dan l'ékiouza dou moulin. An intindan kyin, le tchi Piar chayé rèdo pa la cour. É bin, crayé-me ou crayé-me po, a s'n'in relevi po. Tré jour apré, al ayé passo de l'otro lo, san redjin moué. É oua, ke maleur, tot ikyin pa in acharo d'éga. Tota soleta, la Benètchi crègne po de s'n'in sotre. O, lo parmi tan, le vizin alyon bien, o, mé sa, i mas ke o no du rin, kyin ki. Y a ke lo Batchiste, li, a continué d'y allo tou le jour. J'vo djé ke al te vié garson. Al a eu le tin, al a eu le truc coin, tré quatro vache. O, n'é po ke l'allo toujour to solé, mé, in barayan, l'arivo a fére kan mémo. Jusqu'ou jour, o, i n'a pè 2 an pi to, le vizin se mètchiron a marmoto intrè eul. Sayé-vou si avoué vré, lo Batchiste avoué la Benètchi ? Hé, lo fé foutre bien vré. Lo Batchiste y a eu bin tèlamin deno la man, ke la Benètchi, comme a kyin, san fé de manié, kouque jour apré la Toussin, èl i doni la sina. É oua, i son mayo. I se regrèton po mé l'un ke l'otre. Lou tarin se jouénan, a fé nin roya farma, oua, to d'in tenan. É avoué lo poué dou Batchiste, ke n'agote po, é bin, i n'an plu manco d'éga, oua. I mas ke vé, bro gen, lo maleu de l'un fa kouque vé lo boneu d'in otre. O, oua, sin kyin, lo Batchiste, é bin, se sûrmin demoro vieu garson. É i lu de mami ? Ah ben, on s'arrête qui, je sais pas. É bin, in otre, si te lès po tro fatigo. O y a kouque sèzon d'ikyin, le Jules, ke demoro vé la Chule, djizé a sa fenna, la Péroline : j'arivon a la fin de la sèzon, fodra bin sonjé de to in cayon si j'vou in miji l'an ke vyin. É bin, ma foi, j'é po bien gratto ou fon de la késse de le sine, mé j'crèyé bin ke demoué guère pi de sossisson. É pi, lo mantcho de lor se retchile, é pa lo ménaji, n'i fezé koué ke de mètru rignol. Bon, st'a le sossisson, mé avoué le mètru por de lor ke nou fé koué, é bin, j'prèno mo de rin, a tchin le topine, é kan t'arive 11 eure, lo vintre n'apoye plu. É pi, a fié a sa fenna, mé i m'an dji ke lo Pétrus de la Bourjène a eu in cayon a vindre. É mémo assé grou, otour de 150 kilos. J'voué alo i lo demando. In passan vé lo Poué, a rintri vé lo Glaude, lo tueur, pa savè si a se vèyé yon de sto jor. É al ali vèr su cayon. É su cayon i convèni, é i fuyon tot de suit d'acour su lo pri. É i désidion, comme lo Glaude té libre lo mor d'apré, i désidion de lo tour su jor. Mé lo Jules n'ayé rin pa alo lo cor, su cayon. É al ali demando ou Joigny de Vélégrange si a poué alo lo cor avoué son chivô é la guimborda. Oh, mé bien sûr, mé pô de problème, a cel'épok o n'y a rin que prèsse. J'é bin lo tin de te rinde su service. É lo môr d'apré, lo vétchia modô, tou dou, cor su cayon. É in passan, i preniron lo Glaude in revenan. In arivan vè la Chûre, la Péroline lou dizi : « Veni don bère lo cofé avan de cominsi, o vos échandra. » « Oh, j'sé pô, vo crèyi ? Oh, enfin, o pou mé se fére », di lo Glaude, que demandôve pô mi, bien sûr. Apré avèr bu lo cofé, lo Jules ali cor la botèye de gabnètch é a n'in varsi na bona razada, san oublyé sa tossa, bien vré. Ou bout d'in moman, lo Glaude dizi : « Alé, ouais, j'y von, si j'volon fini avan la neu. » É lo vétchia modô pa décharjé su cayon. Lo Glaude li posse ina corda a la pata, mé il ayan biô lo tchien piyé, su cayon volé pô dessindre de la guimborda. « Atindjé, atindjé, fi lo Joanny, o n'é pô la pèna de lo massacrô, j'é ce qu'o fô pa lo fére décarcassi. » É a sori na pila de sou lo cussin de la banqueta, avoué quin que j'fé montô le vache can le son de renô. Mé can lo cayon ressu la déchorje, a fi qu'in sô ou miè de la cour, in ranvarsan lo Glaude que lôchi la corda, in fèzan in can que borle. É apré, a passi pa le porte qu'étchan demoré ouarte, é lo vétchia modô a travèr chan. I lo coratchéron tota la matchinô, avan de poché lo joindre dan ina cour dan la bourjade a Gimio. In revenan vè la Chûre, avoué lo cayon dan la guimborda, i se dizyon intre yeu : « Sela bètche nos a fa moulyi de chô. Té, von don bère in canon ou cofé qui vè la Justine, j'on va a Fano. » I buviron in pô, é pi apré i n'in rebuviron in ôtre pa fére colô lo parmi. Lo Glaude volé pô étre in rèste, a n'in comandji in trèzyème. É pi il ariviron vè lo Jules, pa décharjé lo cayon. La Péroline, in lo vèyan arivô, lou dizi : « É bin, mon Djeu, vos ayé du co de guenilli in moman pa lo reprindre. O vé ja méjour é djimi, vos avèz qu'a miji la sopa. » Tot in mijan, lo Jules, qu'éte fran, mènajô pô lo canon, ni la gota a la fin. É can o vo éte bin 2 eure é djimi, can i se leviron de trobla, i s'aviziron pa savèr ce qu'i aloyon fére a sele-z-eure. Lo Glaude se sonjô, a éte de mô lo plu vayan dou trè, a se sonjô : « J'crè que j'son poin co de la quiosse. » Avoué su cayon, pa lo sagni, fallè balé coblô, é lo couchi su l'arse. Avoué que n'éte pô sûr que saye lo cayon qu'oye lo parmi. Que fére ? A dizi ou Jules : « Te sô, comme j'an coratô lontin su cayon, la vianda va p'tète pô bien cayi. A mon idé, o vodre p'tète mi lo lèssi se repozô. J'trovarè bin in ôtre moman pa veni lo touô. Te vou can mème pô miji de sossisson ransu tota la sèzon. » É a ranji se-z-afére, a se rintorni. Lo Joanny, lu, in remontan vè le granje, resevi na brèlô pa sa fèna la Glaudine, qu'éte pô fran bon prinde can quèque choze la contrassôve. « Qué que vos ayé fé jusqu'a vouère, jusqu'a sele-z-eure ? O é pô possible, vos ayé varsô, ou bien alor t'ô trènô ou cofé jusqu'a vouère. Te sayô bin que la Bardela éte fran prèta a fére lo viô, le piatonô, t'imagines, can te sé modô. J'é étô oblijé d'alô cor lo vizin pa pouè tchiri lo viô. » Lo Jules, lu, s'agreni in moman su la trobla. É can a se revèyi, a modji amassô de-z-aguian, pa pô que son cayon déchute in atindan de lo touô. Quéque jour apré, ina quinzéna de jour apré, lo Jules ali payi la bètche, a dizi ou Pétrus : « J'ouèi bin veni plu tou te payi, mé tou selo jour, j'ayin la pètafina, j'é dû prindre freu lo jour que j'an touô. » « Oh, mé o va bin, mé je ne son pô de quéque jour pré. Mé, a propô, o s'é bin passô ? Al a fa bona fin, su cayon ? » Lo Jules, que n'ayé poin invé de dji ce que s'éte passô, copi cor, é a dizi : « Oh, ouè, ouè, oh, al a pô mô fé de marchandji. » Lo jour de Noyé, a la sortoua de le vêpre, la Célestine Bonnefond trovi la Toinette Barrican. É li dizi : « Veni don vè mè, j'bèron lo cofé, é pi j'feron de gaufre. » « Oh, bin, pinsô vè, j'vou pô vo déranji. » « Mé si, veni don, j'feron ina pirô tandjé. » « Bon, é bin, j'vouè alô donô a me polaye, é pi j'travarserè. Un pou plu loin, trove la Geneviève de Lagrange, é li dizi la méma chouza. « Oh, bin, j'sé pou, alor vou done in baraque, mé quin ? » « Mé rin du tou, mé non, mé é pi la Toinette que va vini, j'é fini, in passô lo vêpre pou ensembe. » « Bon, é bin, j'vou alé donô à mo lapin, é pi j'travarseré. » Ou bou d'ina djimi-ure, ou trè cor d'ure apré, le dué feune arrivoyan vè la Célestine. Le pou Bonnefond, lu, se charfâ le-z-artè contre le poile. Oh, pindant un momon, al acotchi bin ce que le trè feune dizian, mé comme ale faizian in ramage a li cassâ le-z-oeille, al alumi sa pipa, é a modi ou chapi cor in pou de broche pa émoué le poile. Pindant su tin, la Célestine, dins in pla, délayo la faeuna, l'éga é le-z-ouè pa fé le gaufre. « Ouè, mé n'é pou le to, fô bin que j'ale cor le gaufri. » « Onque je l'é betô, su gaufri ? J'm'in sarvèsse si pou sovin. » Al va vè din l'arri de bretagne, é te pou. Al va dessinde à la cave, gin de gaufri. Apré le monte ou grani, charchi dins tou le coin, farfouyi in pou de partou. Pou moyin de trovô su gaufri. « Bon sang, mé n'é pou possibe, n'é pou le rachon que me l'an miji. Gajo qu'é inco mon lorjo d'homme que me l'a pardu. Jean-Baptiste ! Oh, Baptiste ! » « Oh, que qu'é y a ? » « Va, acota qui. Jean, que t'o fé du gaufri ? É in moman que je le chorche, j'pou pou le trovô. Avè te que me l'o frandrâ quoque lo, inco, comme te fé d'abitude. Alors, veux-tu me répondre quoque chouza, ouè, ou m'avisâ avoué de zi comme de davigne ? » Baptiste, a d'mandâ pou mi que de répondre, mé al atindou solman que sa feuna ise fini de parlâ. « Ton gaufri ? J'é pou tochi, me. Bin, di don, te l'ayo pou prèto ou Duon, qui pa la féta ? Al è tojor inco vè yèlo. » « Ah bin, te poyo pou me zou djé plu tou ? Ah bin, ouè, ouè, bin si, mé ouè, j'l'ayin prèto. É bin, écoute, te vou me le cor. É pi, n'o si bien pa in cor d'ure, hein, mé fôdra pou grelâ pa lo chami, comme te fé d'abitude, hein. Alé, moda vite. » Baptiste, lu, commanci par ayumo sa pipa, que s'te tuo pindant que sa feuna le tarabusto. É, san s'pressâ, a prègni lo chami que mène vè le Duon. « Eh, salu bien le vizin, va-te ? Oh, ne vo dérandjé pa, j'le pou m'arèto. Avè ma feuna que m'invoye cor le gaufri que vo-z-a prèto. » « Le gaufri, le gaufri, mé avè que j'l'an pu, lo Dubuis son vnu no lo d'mandâ qui pa la revola dou fin. Oh, mè j'vas invoyé in gamin lo cor. » « Non, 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 j'irai lo cor, o me promenara. » É pi, le feune povan pas atindre, le san assé continte de se fé crissi la linga à tota traite. Enfin bon, pindant su tin, la mor Duon ayé déjà sortu de veur, é a fayi s'astô pa trinquâ le peu Duon. Al u biô essayi de fé semblan de se défindre, lo Baptiste, mè quand o vè in jor de Noyé, comint refusâ de beire ina boteuille avoué de si bon monde ? Et j'vos djeré que davan la boteuille, noutron Baptiste, a se sinteu comint ina poleu ou jardi. Enfin, ou bou d'eune eure, al alé d'mandâ lo gaufri ou Dubuis. « Ah, lo gaufri, mè lo gaufri, j'l'an pu, lo Dreuche qui son vnu no lo d'mandâ. Oh, bin, avè bin embêtan. Mè j'vas invoyé lo brelo lo cor. » En attindant, a fayi s'astô inco in cou, pa gotâ lo vin noviô. Oh, i n'an gué fé stan, mè on te pou na raison pa lo lèssi musi à la cave. Ouais, mè en attindant, lo brelo ne reveneu toujours pou de lo vêpre. O fé que, ou moins ou bou d'eune eure, noutron Baptiste fu forci d'alâ cor su gaufri. Enfin, on éteu pou loin de 8 eures dou devé lo sé quand a ressorti, mè stu cou, a le teneu, son gaufri. In ina djimi-ure a sè vè lu, é le feune an inco tota la vèya pa fé lou gaufre. A passi davan lo cofé Mouchouyon, quand a se vi abordâ pa in ome que vènèye l'avisâ qui jusqu'à so lo no à la clarto de la devanture. « Té, lo Baptiste », fé on que te n'avèye a se le zu. Avète le Guste Denis, que demeure à Saint-Chamond, que travaille dans les usines, é que te venu ou pays passô quoque jour pa le féte. Le Guste Denis avè in vieux camarade dou Baptiste. I son conscri, é il an fé la guerre ensemble. Alors, comme i se vèyon pô sovint, quand i se retrovon, n'é pô facile de se séparô, surtout si vé davant un côfé. Enfin, du coup, i furon raisonnables. O n'éteu point que 11 eures quand i sortiyon du côfé. Et lo pôve Françon, gofrî su l'épala, repreni lo chamin de la maison. Oh, a marchôve pô bien dreu, a trampalôve quôque pou su se chambe. Mè, comme i n'ayeu parsonne a cele z'ure pa lo chamin, al ayeu autant de place qu'i n'in faleu pa fére de S et de Z entre mi le borne. Outor de la miéneu, l'ome et lo gofrî arrivèye a la maison. A n'ayeu eu de misère depi lo côfé Monchuon. L'ome ayeu pardu son chapiau. Et pa charchî son chapiau, al ayeu posô lo gofrî. Et quand al ayi retrovô lo chapiau, o vé lo gofrî qu'a ne retrovôve plus. Mè de 10 vè a chayi dins la borbe, parmi le ronze et lo bouèsson. Al te calme d'abitude, lo Baptiste, mè stu sè a fézeu de sacreyeu que n'ayan pô passô pa na porta de grange. La Célestine dormeu tota solette, i ayeu longtemps que la Toinette et la Geneviève tchan modô. Le dormeu su un coin de la pochî quand son ome a rentré. Té, lo vêtcha ton gofrî. J'ai eu assez de peine apré lo trovô. Un autre cou té lo court. La Célestine preni la lampe, le s'approchi de son ome, et quand le vi dins su éta, a un momint demoyé la gorjî ouverte, sans pochî s'arrachî un mouè du gozî. Mè ina vè qu'o fu débouchî, a bin je reponne qu'a n'in preni pa son compte. É quand la Célestine te lôsse de niandjî, li fèzè le corne, é pi le recominçôve a bouâlô. A sandrouille, a gran guenille, soûlaud, é pô possible de vivre jusqu'à 70 ans avoué in ome de cela sôrte, é allez, argilon. Sin pipô, le Baptiste s'éte réfugié à la chambre, é pendant que la Célestine se décharfaillôve toujours contre lui, a se déshabilli é a s'inforni dins le yeu. É comme la Célestine te demorô a la cuisine a reprenne son sofle, vêtcha que l'intindji son ome que ronflôve, que ronflôve. A, gran sin cœur, t'â pô honte de dormî de la manî, pendant que je me fouè de mouvé sang ? Non, al ayeu pô honte, é ou mè allôve, ou mè a ronflôve. Alors, ma fé, la Célestine alli se couchî, é comme le ne pouyeu plus de s'être déconflô aussi longtemps contre son ome, é bin, le se metchi a ronflô a son tor. Le Baptiste fezeu... la Célestine fezeu... É bin, creyî-me, jamais i tchan étô aussi bien d'accord. Pendant la guerre, le saison 43, 44, avec l'occupation de la France par les Allemands, in su tin, i fezeu pô bon demorô in vile, avec le restriction é le tchiquet de rationnement, pa agitô le pan, pa agitô un morceau de viande, quand o n'y ayeu. Oh, la via n'te pô facile pa celou que poyan pô se déplacî, ou que ne connaissian personne à la campagne pa s'avitaillî. O n'y a que plaçôvan you z'efan comme bargî pendant le vacance, puis d'autres, de grands jeunes, que s'embauchôvan dins le farme comme vôle. Adon, s'i gognôvan guère, i mijôvan au moins a you fan, o vé que vé penôble a su âge, quand on ne mige pô son benaise. O n'y ayeu un, Liyonnè, que s'te affremô vé le Joanny à la Polatchî. O le René qu'a s'appelôve. Oh, o te pô un mauvais djôble, non, non, au contraire, ni un fenéyant non plus. Mais, a l'intindre, a n'en fezeu tou mé avoué la langue qu'un autre. A n'en sayeu toujours plus long que les autres, s'i connusseu sur to, é pô moyen de le fére quézî. Au moment de la machine, le gens ayan appré le connaître, é ina vè, o vé tout bonheur, a la trôble, a barbelôve, que celou que tchan le tor ayan plein le z'oreilles. Le Toine fit ou Pierre : Dji don, te crè pô qu'un jour ou l'autre, i ayeu pô moyen de le joindre quôque vè ? Le devéssè, a sopô, tout en mijant le civeu, i se metchon a parlô d'Aïp. Te rappele l'autre an, après la Larisse journô vé le Varnî, je n'ayan point la bonne avec, qui dans la gotte avait le rat. Oh, si nos étchion fa prindre, ayé pu coûtô chiar, ayé interdi de le prindre a cel'époque. É le vètchia modô a parlô de cel'afére. Lo Toine dizève : « In salade, bien condji, je me n'in régolo. » Lo Piar dizi : « Oh mé, le gro, richoufô que nos amon lo mi. » Lo René, lu, s'étchè quaizi, é al acotô ce que los ôtre djizian, pa ina vè. Lo Toine fi in cou de zi ou Piar, a dji : « Mé dis donc, si te sé, o n'è po tor, on n'è po prèssô, la yeuna n'è poin incô levô. Enfin, sarè bon y alô. » « Oh, mé bin ouè, parque po, puisque n'è po de manque, vo dayé y songi. Avoué la journô qu'i a fè, le jarbe qu'i a passô, a cel'eura le gin se reposon, la man finie de cou. » Sitou dji, sitou décidô. Après avé mèji lo père ou lo rézin, i se lévon de trôbla. Sartin prènion ine atèchu, ina bica, d'ôtre coque pani, i donion in sa de planson ou René, é le vètchia modô, depu lo Boneu, tchian la gota de la Giôda. Lo Piar dizi de lèssi lo chami. « Passon pa le pro, pa po fére de bru avoué le galoche. On sa jamé, a poré i avé coque gorda, a porian le-z-apinchi. » É i tranchion entre dreu, é i allion tchian la gota de la Giôda. Lo Toine, lu, in sortan de trôbla, alli vite quore son fuzi, é al alli se postô a la bou dou boué. É can i arivion dan la gota, i se bètchion a parlô dousiman, n'avansan que tot plan plan, comme ina banda de voleur. Can i fion pré de lu, a lu crii : « Halte là ! » « Oh, sacré Dié ! » fi lo Piar. « Vètchia lo gorda ! » I fion tou semblan de modô choquin de lu lo. Lo René prèni la corse a tchian poué tansiné. É lo Toine fi semblan d'i cor après, in faisan petô dou cou de fuzi pa fini de l'ébravagi. I l'intindion crèssi le kiozeu ina pére de vè, é i lo revion po. I suion po si a s'étchè cogni coque lo pa se cachi, ou si a fi ina grande teur pa reveni a la Polachie. Mé son patron, lo Joanni, intindji a la neu lo chin japô, étchè suraman lu que rintrô se couchi. Lo lendeman, a reveni a la machina, comme étchè convenu, mé al alli po bère lo cofé comme d'abitude. Le feune ayan pu i demandô si al étchè bien revèyi. A pregni ina forche é a montchi de crito lo jarbi. Mé al étchè venu avoué ina pére de culotte é in gilè tot nove. I suion po si al ayé compré ou po ce que s'étchè passô la vèye, mé i ayé copô lo sifleu, parce que, la rèsta de journô de machina, i l'intindion po. La vèye de Noyé, la more Jeanne dizi ou pore Jean : « Étchè bin lontin que je ne su poin étô a la meussa de miéneu. Enfin bon, j'in é invé d'i alô, te sé. Te gordayé bin la mêzon, pa ina vè. » « Oh, comme te voudré », dizi lo Jean. Fô vo djire que can la Jeanne demandô coque chouza a son ome, a n'i répondjè guère autraman. É voué que la Jeanne étchè ine pou terrible, é tot lo monde sayè ou payi qu'étchè yeula que portô le culotte, mé comme son ome étchè ine pou lordjô, é bin, o n'allô po plu mô a la mêzon pa quien. « Oh, te n'ayé po bien de peine, qu'a li dizi, je vouè donô ou cayon, je sorrè le polaye, je couchiè lo norisson, t'ayé qu'a te charfô lo moleu in atandan que je revene. » « Oh, comme te voudré, comme te voudré. » Oh, o n'è po qu'al étchè bien contin, lo Jean, de gardô la mêzon. L'énoyô surtou a cause de sou mami de seuze mê qu'i ayan in norissi, é qu'étchè insupportable pa moman. Mé enfin, la borjèza i teneu. La Jeanne couchi lo norisson, é pa passô la vèya, comme i ayan tuô lo cayon couque jour avan, se metchi a fére de grillaton. É pandan que lo grillaton barbotoyan, se metchi a tricotô. É ardi don, fallè la vèr, la Jeanne, étchè ina ouvri. Ou parmi coup de la meussa, la Jeanne se metchi a sa toilette. Le se débarboyi d'ina gota d'égue, se pigni a la galope, preni sou sabot de djiminge, é s'intorchi dan in gran châle, é, in passan la porte, le fi a son vieu : « Fé atanchon ou grillaton. Non, car lo broto tintin, que ne brûlan po. » « Oh, po pou, Jeanne, je m'in chorje. » « Si jamé lo norisson se revèye, é bin, te lo crèssiyé, é pi te i donayé sa botèye. » « Oh, po pou, hein, je lo lèssiyé poin avé sê. Seulemon, me... » « É bin, coque te vou djire ? » « É bin, si je prèno sê, me, qu'è que je beé ? » « É bin, si te prin sê, t'iré a la seuye, é pi te beé ina bassine d'égue. Te voudrè po que je te lèsse la kiô de la cave. » Parce que, fô vou dire, la Jône, le tenyé pô seulamin la borsa, mé le tenyé la kyô de la cava. L'ayé pététre rézon. Ke le djizyé, si je lésso la kyô de la cava a mon gourman de vyeu, mé in kakiyon de vin, enfin, pa 15 jor. Oh, n'é pô ke le Jan fu in fran ivrogne, non. Mé a se betove in ribote la djiminge, voua. Mé al ayé toujor lo gozi in pitit pou èssu. I djizyan ke lo kuró ayé forsi la sô kan i l'ayan batéyi. Tot ali bien pa kominsi. Assetó davan lo fouyi, pré dou tchupin, noutron Jan remuove lo griyaton. Ardji, démenaye-tu, pô de danji k'i rape ou fon. Sepindin, a sonjove : parké la borjouéza m'a pô voulu léssi la kyô de la cava ? L'a pététre oubló. É al agui ina sé. Vou konprené, lo fua, la fumé, lo griyaton, o n'in fô pô mé pa betó la pépi a in brove omo. Non de non, j'é lo gozi kome d'amadou. A brassi inkore in momin lo griyaton, mé kome lo gozi kouéyé toujor mé, a se djizi : si je pouyin trovó la kyô de la cava, l'a pététre poin portó avoué là. Kome kokin ke va fére mô, le Jan kite so sabo é pat, pat, a s'in va a la fenétra. Si la Jône s'étyé kachi din koke kouin defou, din la loje ou bien darri lo fagotchi, avoué le feune, è-t-ou pô, fô toujor se méfyó. Parsona, è bin, o va bien. Alon bon, vékya su sakré gamin ke se réveuye. É noutron Jan d'atrapó la fisèle dou kreu, é je te barse, é je te rebarse, ke lo montan dou kreu n'in kressyan. A forse d'étre krossi, le mami se rindormi, é noutron Jan pu charchi la kyô a son éze. A kominsi pa la garde-robe, k'al invantoryi de fon in konble, su lo rayon, parmi lo z-abi de nose de sa feune, intremi lo dra in pilo, din le tchirète plène de boton de kulote é de pate de tote sorte. Ou fon, parmi lo bo reprizi, parmi lo peloton de lane é lo bo reprizi. Mé rin. Alor al avizi su l'orloje, su la caille onke sechon lo fromaje, din lo plakor de la vésseule, mé rin. É vétcha noutron Jan a katre pate so lo lyeu. A farfouyi parmi lo vyeu sabo é le viye galoche. Toujor rin. Al alove renonsi a se rechorche, kan, pa d'in kou, a sinti koke chouza de du in apoyan su lo nó d'ina viyi savate. Ah ! Je krèyo ke je la teno, setu kou, la djoba de kyô. É in éfé, a la tenyé bien. La Jône kréyé l'avé bien kachi, mé le Jan, pa lo parmé kou de sa via pététre, ayé étó lo plu malin. È bin, è bin, je voué bére in bon kou a sa sandó. In darni kou de ziu ou griyaton, i brulovan pô. Lo nourisson dorme, tot alove bien. Lo tin d'alumó la chandeule é de se muni d'in po, é vétcha noutron Jan a la cava. A plantchi sa bouji a bo, a metchi son po so lo tounô é a tchiri lo guiyon. É lo vin kolove, blou, blou, blou. Oh, kina joya muzika ! Mé vétcha k'in levan lo zi, noutron Jan aparsu, parchi su lo kuchon de trife, ina bétchi ke l'avizove, avoué de zi ke bruyovan kome ina lanterne. Noutron Jan, ke n'é pô dou plu ardji, kominsi a prindre pou. A levi sa bouji ou dessu de sa téta. Oh, in chahuan, k'a se djizi, in pou rassuró. É su benè, ou lyeu de lo léssi trankilo, pa lo fére modó, a li fi pch, alé, ouchta. La bétchi s'involi, é tot éborliya, venu se fichi din la figura de noutron Jan, ke fi ina borló é ke lochi son flanbô. Non de non, ma chandèla é morta ! Èske j'é de z-alumeute, lamin, pa la ralumó ? É noutron Jan, ke n'y veyé pô mé ke din in for, charchove din tou lo kouin de se sake in morsô d'alumeute. On n'avè po mé de-z-allumette qu'avè de billet de 100 francs. Pendan çu tan, avé le vin montan dan le pot, en sonan plu clior, blou, blou, blou. Qu'an j'é fa dou guillon ? se répétô le Jean de la Jône. Al a éu du retour su le terrain outor de lu, po moyen de trovo çu guillon de malheur. Le vin fesè bli, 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 pi a se betchi a débordo. Oh, malheur de malheur, le vin que s'in va ! Ah ben, me vétcha bien planto. É a le borniquet, a bouchi le trou dou guillon avoué son dé. Ouè, mé est-ce que je poré teni lontin com'iquien ? É quan que la bourgeoise va dji, quan le va reveni ? En sonjan que la Jône pou le trovo dan sa posture, a sintchi ina gota de sueur li descindre intremi le-z-épale. Alor, tot in tenan son dé ou guillon, a recominci a tôto outor de lu. Mé tôta que tôte, po moyen de beto la man su ce qu'a charchô. An a eu borlo, le Jean. Mé an a eu borlo, le Jean. Mémo qu'a in moman, a se betchi a fére de prayire, é a dji : Saint Antoine de Padoue, rindji-me don ce que n'é po. Saint Antoine éte suivan la meussa a mineu. É al alô po se déranji pa trovo le guillon de noutron Jean. É le grillaton que brûlon ! É la bourgeoise que va arrivo, oh mon Dieu, mé que j'é don de malheur ! É pi vétcha qu'al intin crio ilômon dan la cusina. Ah, le mami que borle, mancô plu qu'iquien ! Que fére, nom de gouï, mé que fére ? A se betchi a crio : J'y voué, Mimi, j'y voué, borla po. Le nourrisson s'arrêtchi in moman, pa acouto la voué que monte dou sotar. É a se betchi a crio in pou plu fôr. É ouè, plu moyen de le fére quézi, tan plu le Jean le consolô, tan plu a fesè de-z-orlé. Ah, tan pi pa le vin que s'in va pa la cave. Fô que je remonto. Al alô lôchi son dé dou guillon, quan al intin la voué sarvage. Avé ma quinte gourde, incor in passo. Jean, oh Jean ! É vé la Jône qu'arrive de la meussa. Ou bou d'in moman, quan le trovi son ome contra le toniô, ah ben, la colére li a bouchi de moué la gorge, é voué, ça s'arrachi. É pi, ou bou d'in moman, le fini pa y dji doucemin : Allez, fous le camp. Vite couchi. Bon, a z'ou fi po dji dou cou, le Jean. A sonjô mémo po que fini si bien, san fére mé de fracas. Mé a nin fu quite pa miji de grillaton brûlo pendan 15 jor. É ben, quant a la clo de la cave, a crin po de la retrovo, parce que vouar, la Jône, que le mode a la meussa ou ailleurs, é ben, le la pourte toujor avoué le. Avan la gare de 14, le Benoît de le Plane é le Jean-Marie de la Largie se conussion a péne. I tchion po loin l'un de l'ôtro. Mé pendan la gare, i se troviron dan le mémo régiman, ou i tchion po dan la méma compagni, mé i se vayan sovin, ou repos ou bien a la relève. Apré yo démobilisation, i s'étchan gardo ina bona ametchi. É tou le djiminche apré la meussa, i alôrian bére le canon vé le Batchiste ou Grofé. Ina djiminche, le Benoît djisi ou Jean-Marie : Sta semana, en alan lio me javéle d'avéna, j'é atrapo quatre petchite caille. Je le-z-é dan mon chapiô, é je le-z-é importo ou bou dou chemin, je le-z-é importo dan la cage. Mé, é pi je lou-z-é dono la puna de gran, é pi de crouton de pan écraso. Mé depu djivindre, i n'an po tochi. É sti madjin non plu, je sé po si é vé que n'é po ce que li fô, ou bien i son po bien vigoreuse. Jean-Marie li djisi : Mé te so po que le petite caille, n'é po de gran que fô li dono, de-z-eu de mazeu. Ah, de-z-eu de mazeu, mé y a po bien de mazeu de noutron lo. Oh ben, si n'y a po de voutron lo, t'o qu'a veni de noutron lo, on n'a tan que vou. Té, si t'o le tin, vien don stu vépro. Ou croisemin de le-z-Alouette. T'adu in pagni, ou in cœur, quan y n'y a po l'ôtro. An éfé, le vépro, com'a convenu, i se troviron a le-z-Alouette é, pa in violeu, i filiron ou boué de Remayou. En rintran dan le boué, i nin viron tot suite de pitchi. Mé in pou plu loin, i s'acassiron davan in grou, oh, com'in cuchon de fumé. É le Jean-Marie, avoué la palette, a picô dan le mazoué é garnisseu le pagni que le Benoît teneu ouvar. Bien sûr, le panier fut vite au plein. É quand i ressortion du boué, le Jean-Marie diseu au Benoît : « Oh, ben, je son pò bien loin de vé chi me. Vian don bère in canon à la maison. » Oh, le Benoît se fit pò bien prayé longtin. É i passion tot dreu, tchiran su la Polachie é pa la gote à la Giaude, é vequia noutron doux ami à la Largie. Jean-Marie diseu à sa fenna : « Té, vé don u granié core in saucisson, mé je vé core in litre à la cave, pi je posso à l'étroble, j'adu quoque-z-eu. » Ina vé instalo, i firon de bonne quatre ure, bien arroso. É i rion, é i piolon fo. É le tin passou. Tot d'in cou, le Benoît avisi l'orloge. « Oh, mé i é ben déjà si tor. Fo bien vite que je m'en aille, pa fé lou, la. » Jean-Marie diseu : « Mé si te pognon le taco, o é d'abor l'eura qu'a posse. » « Ah, ben oui, ben vré, o me fait ben d'avance. » É noutron doux ami descindjan à la gore u Nézel. Oh, i attindion pò longtin. É, quelques minutes, le trin se metchi à siflo, é i se dision arreveu, é le Benoît montchi dedeun. Al te contin, a s'assetchi dans in compartchimint, al te tot seuleu, avoué son panier su le genou, a se diseu : « Bah oui, me caye que van se régalo. » Le trin remodji, é noutron Benoît, comme a conisseu pò bien le quartier, avisou d'in lo, de l'autre. À dretche, aveu la revire, avoué de varne tot le long, de vache in chan, de bayeute, de savoyorde, de margueux. À dretche, i a de champ de toul, de champ de tricaye, de trefil. Arrivo à Potensinet, sans s'in rindre compte, a cominchi à se gratter. É in pou pus loin, en arrivant su la coute à Vie, a vi de mazeu que courion tout le long. A cominchi à se secoué, mé en se levant de corse, a laichi chê son panier. Oh. Oh, si vous aviez vu la pagaye, le mazeu sortchan, filoyan tout le long. O n'aveu que descindjan pa se culotte, d'autres que remontoyan pa dedeun. Aïe. D'autres que trènoyan desseu. Pus le Benoît se boujou é se secoué, pus le mazeu s'enmalissou é le picou. A se donnou de coups de poing, n'écrasou avoué se soulo, mé ouat. O n'aveu toujours mé, mé bravajeu, courian dans tout le sens. En arrivant à la Grange Botchi, o n'éteu pus tenable. A moyou de chou à se secoué. Mé, après le pont, i a le boué. Al u une idée. A fi souto le bouton de se bretelle, é a se déculotchi. Baichi la vitre du compartchimint, é a se mèchi à secoué se culotte de tote se force. Tot pa d'in cou, ina branchi de bouisson que penchou in pou acrochi se culotte que demoyon pendeu. Oh, ah ben, si vous aviez vu le Benoît. A demoyé la gorge ouverte comme in four, de zi ron comme à de-z-assite. É a se mètchî a trètâ de maladreu, de tavelo, de marcho, al areu sacré plu four, mé al atchî le voyajeur du compartchimèn d'in couto. É pui, o ne randè po se culotte. Arrivâ à le Charmattes, avî de voyajeur qu'attindjan. Comme a savu que le trin ralentèsse avant la gâre, a se dizî : « Dj'in profitâ pa soutâ avant qu'a s'arrête. » É o vèi qu'a fî, in face dou parc de le Seûr. Ina vé à bâ, comme a la pou d'on dezâl, d'in bon cou de rin, s'apoyant su le ran dessu, a finissâ pa dessu la clouzure é a prènyè la corse, tchiran de lo de le plane. A la gâre, le voyajeur montchèyon dan le vagon, mé seû que rintréyon dan le compartchimèn que vènè de quitâ le Benoît, vèyon su panyé ranvarsâ, de mazeu que couryon a tou lâ, i redessindjyon in criyant. Le chef de gâre, lu, quand a vî quin, l'armée de bestioles, a fé decrochî le vagon. Pendant su tin, de djins qu'étchèyon co su le quai vèyon cel omo dan le parc, que coureu in pan de chamize comme in écervelô. Justamèn, le gôrde se trovi éki, quand a vi su fou, a prènyi son coradje a dou man pa l'arrêtô, mé, arrivô vèi la clouzure, au lieu d'essayî de soutô, a voyi passô intremèi le fi de fâr. Mé comme a faize vite, sa vèste s'accrochi a in barbelô de dessu. É o fi ina joya ganse. In voyant se dépatoyî, al accrochi se culotte ou barbelô de desseu. É ou mè a voleu se dégajî, ou mè a dépèssô seû abi. É quand a se n'è sortchî, al te pô mô dépenayî, son complet te pô bio a vè. Penô, a prènyi vite la ligne dou chamin de fâr tchèyant a Sabliyî, é al infi le chamin de Gotamargo pa rintrô vèi lu. Revènon a la gôre. Avoué l'imprévu, le trin remodji avoué 20 minutes de retôr. É de voyajeur rouspètchèyon, malin. O ne fi pô la fin de l'aventure. Quéque semène apré, in omo bien abiyî, avoué na sacoche de coire, arrivi vèi le Plane, vèi le Benoît. Ov è l'ussî, qu'aduyeu in papî pa se présintô vèi le juge de paix a San Safuin, au sujet d'ina réclamachon dou chamin de fâr pa le nettoyage é la désinfection dou wagon. É in'ôtre réclamachon dou voyajeur, qu'ayon rouspètô pa le retôr que le trin ayeu prè. Ah, le Benoît, a se n'è sovenu lontin de sa sortâ a la Larjî. A nou-ôte pus fé vèi, a demoyi au moin trè mè san vni ou bor. Dje m'in vè vo contô ina fôbla de Monsu de La Fontaine. Ov è le rènô é la grôla. Le montô de cou san vos intortiyî, mé sovin i se mokon de vo pa darî. O y ayè ina grôla su in pî de chinsayon, que teneu ou beu in cabriyon. Le rènô, asto que l'avisô, ayè ina invèi teula qu'a n'in couinô. A se dizeu : coma pourè-je fére pa l'avèi ? Al u d'abô trovô. A se dizi : ma fè, dje craye qu'in prenant la grôla dou bon lô, dj'arivarè sin peuna a me le fére donô. É le vèkyà cominse sa litagne. Dje ne conoussô pô dan la campagne d'uzieu plu joyî, plu fin, que si son chan ou rèste è assortchî. La grôla, que te bien fieu, comme ina feune, vouè dji son mot. Mé sitou le beu ouvèr, le fromadje ayè chu, é le rènô ayè déjà le pî dessu. Dje vo done a sondjî si le demoyi couyone, é se dizi, mé in pou tô, de ne plu crêre personne. Surtout, le rènô i dizeu in s'in alant : dje l'é bien gôgné, dji, mon fromadje blan. Dje m'in voi l'assadô.